Hirjir, ihirjir aphan, video selamji aphan aphrangsi alam asopo aphan pinkha lo, asopo ta exam do, asopi aphan ta pinkha lo, asopi abangke, kesar pi apor lahai, chepatherak dun nang de pai. Hirjir hirdun ta ber nang, amo therak jokji nang. Bujoi lo, selam ta ber nang. Pusi kangche. Sitame aning dopik amat alangli abang chekhaudesi asopo aphansi ako lo charlibom atibu along damsi. Opo nang mati lo, nephan video nangselam ta record athek thek kelo de WhatsApp ta. Amat abangke lapu selfie video si on tekang ma asopo abangke lo charli damjulo. Mena atibu along room arlo. Amat abangke lake on play lo, sarpi Karlitang Kanong Kilingpi ni abangke video selam lo, selam lo, selam lo amat. Men men. Stroke keso. Blood pressure labangso stroke de amat. Brain along langlut chok amat. Men men la. Ihir nang pen amat. Top dulu. Ama asopi atum, pucholo, pupai, hangjo lo. Kedeng dun abangke, chithi kabe song lo. Sitame, hem si alanglitum thurpak si pupulia, alanglitum hospital an kiwa ji mori lo. Sitame, kopai kelang ko joine. Alangli labangso pirthe pen jiu nang lo. Neliphan ta labangso abirta sekot labangso nombor pen masi nang lui lo. Amat neli mathalo, video nangselamsi nang send ji pusi nang call lo, amat neli ta neli side do ik pirman a video abangke, phone call abangke ko same sabo lang angtan abangsi ikidun asong si nang man he. Paprap chino tini, nang call ra nang alo, video le nang send ikoi pu. Ama asopi si, ahu pen. Hello, logai. Neli pai abangke avelo laso pen. Amat neli abangke, mahu hang rupe da. Pher le kaching ilong le solo pu. Amat neli, nelitum kachinghon nei. Sar Ritesh Enghi. Nelitum kachinghon nei, ya. Alangliphan birta pilo. Alangli ta ning honduk pi alo. Ma alangli team pen, alangli tongsekot, adim aklong an pali dunsi, Karlitang Kanong Kilingpi aphan, metri meklang pen, padi dunsi, tapu wet sitame alangli ram tekang lo, lapen haladak rat atum aphan, rong asi atum aphan, lapen osomar banghini pen apot, kangjinso pen, ajat non, hirjir, aning kehangpik lapen Karbi Anglong Tourism Department ahin pen seperti pi pon ahut si alangli. Labangso alam kipu nang pusi, aning bathek tekang nangji, ru tekang nangji pusi, asomar atum athengno. Ipai aphan, ningkan kethom apharman, Karbi Anglong Tourism Department ahin pen. Karlitang Kanong Kilingpi amen pensi, labangso Botor Kikur Memorial abangke pi pon pusi alangli lam jam ketikang.